Cär mi thilɛ kɛ wä. Cär mi thilɛ kɛ wä. Aŋu? Aŋu, aŋu. Alɛ yɔ kui̱ ɛ ɣɔn. Ji̱n kɔn na ŋa̱c dukul jal nɔ. Ŋa? Ɛn. Mɛn yi ku lath piny mɛ lɛ ciɛ ti yi ku nhial kä riŋ bini bɛ ciɛ ba i̱ joc ɔ. Kä joc ɔ ŋa? Ciɛ kɛn ɛ ti la rɔc kɛ. Ɛtɛ. Ɛn kɛn a tam di rɔc kɛ dee jiɛn. Ɔ, ti tɔk rit. Ta. Ta da yɛn kɔn a ŋäc o, i̱ ŋa̱r ruac nɛy. Ta di rɔ rit di mɛn ŋic bɛ. Ŋic di ŋa̱c. Nɛ ji̱n ci moc baŋ alɔŋ ɣöö ruac yɛ. Kɔn i̱ kui̱ di nyam a dɛr i̱ cie pɛn nhial. Ka nɛn i̱ kui̱c yɛ, ti cuɔ̱ŋ pat kɛ kui̱c yɛ. But ley cua kui̱ gua̱a̱r lɔ. Tëë jɛ ci ruac ko̱r ɛlɔ. Kä jɛn tëë di kun nhɔk di tɛm kul ruac ci di puɔ̱ny dee thiap ŋä la. Hey, but ɣöö ji̱n ci ruac cu lɛ lo tɛm mi nɛɛni lɔ. Cä ruac nɛ. I̱ si nhial. Kɛ jɛn tëë gui̱n ni nhiam ni waŋdä nhial ɛlɔ. Hey, tëë. Tëë ji̱n ci kɔn ruac ɛlɔ. Ɔ. Tëë di kɔn ruac ca. Liɛŋä ji̱ lä. Ɔ. Kä tëë di kɔn ŋa̱c bä ɣän ŋa kɔan ŋa. Ni ɛn payä moc köl mi bak rɛ Donald Trump. Ci dee lamɛ wee la ri den rɔ wee ci ruac kä. Ha? Ɔ, kä jɛn lamɛ ruac jɛ na. Tän, cɛ moc köl mi bak. Kan köl mi bak dɛ, kan ni loc ɛn in köl ta̱a̱ kä kilɛth. Köl ta̱a̱ gua̱lat, sorry. Ta̱a̱ gua̱lat. Mɛ ta̱a̱ gua̱lat ɔn, cɛ moc köl mi bak. Tɛ cä köl mi bak dɛ ca kulɛ jek. Ɛn dee kulɛ loc, ci kɔn cu rum. Cur cu lar ɣöö ci dee ruac ca. Malish, malish, malish. Kä jɛn. Malish. Ni a bi tɛ. Yio̱w dhɔaar yɛn cikɛ tuk. Cɛ lɛ ja̱ŋ ni ɣa̱r ɣɔth ɛ ɣöö dee wer kä ji̱ gua̱l, kut ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn ji̱ ɣä moc kɛ yio̱w. Ti communication yɛn ɛ ji̱. Wuu, te kɛn piny gua̱a̱r kä. Yeah. Ci nɛ thiee kɔn kä. Yee kä gɔbɛn te ku ciɛ mi ni pɛl ku kuɛn ruac kä kɔn. Ɔ, tɛ. Ɛn nhɔk kä ji̱ nɔ. Ji̱n nyam mi gɔaa. But tɛ, ɛ jɛn ɣöö mi wi̱i̱ chance du mi wi̱i̱ lose. Ɛn thilɛ tam dɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ɔ. Ji̱n di. Ɛ jɛn ci lat ji̱. La duɔ lar kɛ kucän bi cu lar jɛ, ɛn nhɔk kä ji̱, cɛ thuɔ̱k. Ɔ, kän ci nhɔk. Kä cɛ gɔaa. Tä, cunä ti ram ciɛ yɔk. Bä ben, bä ben, bä ben. O, wara pa cɛ lɛ di̱t lɔŋ. Kanɛ gäk, kanɛ gäk. Gɔaa bä ben, bä ben kuäär, bä ben. Bä ben. Ŋäc yɛ, ram pay ŋäc yɔk kä tä. Ɛ jɛn Donald Trump. Cɛ yɔt kä cɛ jiök yuk ku tëë cɛ dɛn bä bä kam ji̱ ja̱ŋ. Ane jɛ. Hey. Rɔ de jɛ wun ku da jɛ ram pi jɛ. Kama ni mu. Wun cɛ jɛ. Cäŋ dee lat kɛ ruac dee jɛ ni a tɔ̱ banɛ kuɛn wun. Yɛ kɛ dee ti kɛ nhial rɔ cɛn kɛ kɛ muɔn. Mula ya tiɛŋ la baŋ bi yɛn diw te ŋɛŋɛ kunɔ. Ai, ca tiɛŋ ni. Jɛ wä. Jɛ kɛ kɔn a ka guɔ ka guɔ. Ala ma lat kɔn a mɛmɛ. Bi kɔn la run nyɔk. Bi kɔn bi la run. Wa. Bä ŋuaŋ bi lat inɛ mɛ. Thɔl mi lat. Wa. Mi jɛn nɛn te ɣöö cä rɔ. Ala ŋuɛn, ala ŋuɛn kun tɔn ni. Ta dun, buɔŋ buɔŋ kɛl bia thony ni. Sala mi te so. Ama bi ba kɔ run ci bi cop cäŋ dä. Kan. Ala yɛn ku adap ti ta kɛ tam te ka. Ala cäŋ bä kuɛn nɔ. Cäŋ bä dap. Ala nyar mu adap. Ala ji̱ thamɛ dee bä jo̱o̱ŋ bä ala bä kɛ thiec kɛ wä dee kɛn tiek ta̱a̱ ji̱ bä wä juɔ̱n bä gua̱a̱r bä ŋi̱i̱c kɛ kɔk. Ala yɛl a run ni yɛ bä. Ala gua̱a̱r nan bä ji̱ bulu jɔk. Ba ji̱ mi ta̱a̱ la jɛl ji̱ mänä. Ba ji̱ ku run ni ɛn cɛ diɛɛr. Cɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ ruet i̱. Bä kɔn rɛy nyɔk. Winä. Cok jal. Wi̱i̱ jal ni. Ey, ala jal mɔnɔ, an calo. Bi jal kɛ ala tɔnɛ mɛ kam mi wi̱i̱, ala ji̱n mi wi̱i̱ jɛ nyɔk bi kɔn gak. Ji̱ la wa jeny. Ba, te kun na ka tuwas ba. Kä ma luny jɔk pɛt. Kä me ia̱ mi kä ma kä kä ti mi. Ŋuci bath alɔŋ nɔ. Thil riɛt, thil riɛt. Ok.